Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kawanan dangsanak sabarataan, batamuan pulang di channel Banjar Alkisah. Nah, di video kali ini kita pacangan mangulas kisah misteri Gunung Barapi pakai bahasa kampung saurang haja sanaklah. Tapi tasadia jua tulisan bahasa Indonesia di bawah video ngini. Luku dituntun bubuhan kawanan di luar Kalimantan jua. Di Indonesia ada banyak laginda nang cukup mistis lawan banyak nang diparcayai sabagian masyarakat. Salah sabuting kisah rakyat nang paling dikatahuani di Indonesia adalah tantang Mak Lampir. Kisah Nini Lampir nang ini jua samakin takanal pas waktu diulahakan filmnya di zaman tahun 90-an. Bakanaan kisah Mak Lampir wayahini sudah mulai kada diingatakan lagi. Maskipun banyak nang mamparcayainya sampai wayahini bahwa Mak Lampir tuh masih bagantayangan, jar. Amun bubuhan pian handak tahu kisahnya, maka kita harus mangatahui jua asal muasal matan sosok Mak Lampir ngini. Silahkan sanak simak video nang ini sampai habis. Kisah matan legenda Mak Lampir sabujurnya ada babarapa versi. Nang pamulaan kisah ngini adalah matan sabuah legenda di Sumatera Barat, nang di sana tadapat Gunung Marapi, namun diadaptasi sampai manjadi carita Jawa. Carita matan sosok ngini sangat bakaitan lawan kisah tujuh manusia harimau nang jua baasal matan Pulau Sumatera. Pada awalnya Mak Lampir adalah saorang putri matan Karajaan Champa nang berasal matan Vietnam pada abad katujuh. Pada awalnya putri nang ini baisi muha nang bungas langkar. Saorang putri ngini mancintai sasosok pamimpin matan tujuh manusia harimau nang bangaran Datu Panglima Kumbang. Di sisi lain, walaupun kada mandapat restu matan urang tua Datu Panglima Kumbang, Mak Lampir tatap haja mancari pujaan hatinya nang itu. Karna sakit hati, maka sang putri tulak balampah ka Gunung Barapi lawan inya batamuan saikung nang sangat sakti, nang kamudian manjadi gurunya. Urang nang itu jua mambagiakan ilmunya lawan tuan putri, sahingga inya pun manjadi sama saktinya. Mak Lampir tatap haja mancari pujaan hatinya nang itu. Akan tetapi inya kada suah batamuan. Hingga pada suatu hari, si Mak Lampir lawan Datu Panglima Kumbang akhirnya batamuan. Tapi buhannya batamuan dalam parkalahian. Lawan sayangnya, Datu Panglima Kumbang mati dalam parkalahian nang itu. Mak Lampir pun marasa sadih lawan mancuba sagan mahidupakan kambali Datu Panglima Kumbang. Namun lawan syarat muhanya pacang baubah manjadi buruk rupa. Karana harapan sagan kawa basatu lawan Datu Panglima Kumbang, inya pun mamutusakan sagan manggawinya. Namun imbah manggawi balampah sagan mahidupakan baasa Datu Panglima Kumbang, Mak Lampir justru sangat manyasal. Datu Panglima Kumbang kada maminanduinya lawan justru mamadahakan bahwa babinian nang buruk muha adalah sosok hantu nang manabarakan masalah lawan malapetaka di kampung. Matan kisah nang itu, Mak Lampir bujur-bujur manjadi sosok nang jahat lawan mamarangi kabaikan. Putri nang itu lalu mandapatakan sambatan Mak Lampir matan warga sakitar gunung nang katakutan mandangarakan ngarannya.